ହେଲୋ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଜୁହାର। ଆଏଜ୍ ବତାବାର୍ କେ ଯାଉଛେଁ କାଁଟା, ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍ କେନ୍ତା ଅନ୍ କର୍ମା ଆଉ କେନ୍ତା ଅଫ୍ କର୍ମା, ଅନ୍ ଥିବା ବେଲେ କେନ୍ତା ଅଫ୍ କର୍ମା, ଇଟା ବତାବାର୍ କେ ଯାଉଛେଁ। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ଏମଟେକ୍ ଭିଡ଼ିଓ। ନମସ୍କାର। ଆସୁନ୍ ଦେଖମା କେନ୍ତା ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଅଫ୍ କର୍ମା। ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍ କେ ଚଲାବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ଡବଲ୍ ଫିଙ୍ଗର ୟୁଜ୍ କରି ଲାଗ୍ବା, ଯେନ୍ଟା କି ଦୁଇଟା ଆଣ୍ଠି। ଦୁଇଟା ଆଣ୍ଠିରେ ନି ଚଲାଲେ ନି ଚଲେ, ଗୁଟେ ଆଣ୍ଠିରେ ହେଲେ ରହିଯିବା। ଦେଖ, ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରୁଛେଁ, ହେନ୍ତା କରବେ, ଅଟୋମେଟିକ୍ ହେଇଯିବା। ଇଟା ହଉଛେ ଭିଭୋ V20। ଇଟାକେ ଆମେ କଷ୍ଟମର ଯେତେବେଲେ ଆନି ଦେଲା, ସେତ୍କି ବେଲେ ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଚଲୁଥିଲା। ମତେ କହେଲା ନି ଚଲବାର୍, ମୁଇଁ ଚଲେଇ ନି ପାରବାର୍ ବଏଲା ବେଲେ, ସେଥିର୍ଲାଗି ମୁଇଁ ଇଟା ବନାବାର୍ କେ ଭିଡ଼ିଓ ବନଉଛେଁ। ବେଲେ ଆସୁନ୍ ଦେଖମା କେନ୍ତା ଅଫ୍ କର୍ମା। ପହେଲା ତ ଆମେ ଯିମା ସେଟିଂ ନିକେ। ସେଟିଂ ନିକେ ଯିବାର୍ ଲାଗି ହେଲେ ଡବଲ୍ ଫିଙ୍ଗର୍ ରେ ଆମର୍ ସେଟିଂ ଅପସନ୍ ନିକେ ଯାଇ ଲାଗ୍ବା। ସେଟିଂ ନିକେ ଗଲା ପରେ ସେନ ଥରେ ଟଚ୍ କରିବେ, ତାର୍ ପରେ ଆଉ ଡବଲ୍ ଟଚ୍ କର୍ମା। ଡବଲ୍ ଟଚ୍ କଲା ପରେ ଆମେ ସିଧା ଉପର୍ କେ ସର୍ଚ୍ଚ ଅପସନ୍ ଅଛେ କି ନିନ ଇ ଦେଖମା। ସର୍ଚ୍ଚ ଅପସନ୍ ରେ ଟଚ୍ କର୍ମା। ସର୍ଚ୍ଚ ଅପସନ୍ ରେ ଟଚ୍ କଲା ପରେ ଡବଲ୍ ଟ୍ୟାପ୍ କର୍ମା। ଡବଲ୍ ଟ୍ୟାପ୍ କଲା ପରେ ଇନ ଲେଖମା ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍। T T, T, delete, T, A, A, L, L, K, K, K. ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍ କୀବୋର୍ଡ ଉପରେ ଆଉଛେ, ତଲେ ବି ଆଉଛେ। ସେ ଟଚ୍ କର୍ମା, ଡବଲ୍ ଟଚ୍ କର୍ମା। Accessibility. ଆକ୍ସେସିବିଲିଟି କେ ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଇନ ଆଦେ ଅନ୍ ବତଉଛେ। ଇଟାକେ ଡବଲ୍ ଟଚ୍ କର୍ମା। ଡବଲ୍ ଟଚ୍ କଲା ପରେ କେ Double tap to activate. ଇଟା ତଲଟା ସର୍ଟକଟ୍ କି ଅଫ୍ କରିଦେମା। ଅନ୍, ସର୍ଟ, ଅଫ୍। ଅଫ୍ ହେଲା, ତାପଛେ ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଅଫ୍। Alert, hold volume keys. ଇଟା ଗୁଟେ ଭଲ୍ୟୁମ୍ କି। To use this feature, press and hold. Use the features, press and hold button volume key, got it. Got it button. Double tap to activate. ଡବଲ୍ ଟ୍ୟାପ୍ କଲା। On, shortcut settings, switch in list. Off. Alert, got it button. Alerts. ଷ୍ଟପ୍ କର୍ମା। TalkBack off. ଟକ୍ ବ୍ୟାକ୍ ଅଫ୍ ହେଲା। ଏଲାଉ କରିଦେମା, ଗୋ ଇଟ୍। ଦୁଇ ଫିଙ୍ଗର ଦୁଇଟାକେ ଥରେ ଏଥି ଜାକି ଦେମା। ଅଫ୍ ହେଇଗଲା। ଏବେ ଚଲବା। ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ, ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ କେ ଦବାକି ଚ୍ୟାନେଲ କୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିଦେନା। Thank you for watch.